Shvrabin koqkv́m pè Francis Thai mungdàn svng di we shvngkà. Shvrabin koqkv́m pè Francis nø Thai mungdàn svng November 20 ni taq di we svng shá lúnshìe. Yadø Francis Thai mungdàn svng di we lòng nø mungdàn nø yv́ng vl we vsvng shvngbe gǿrv̀m nø mungsøl taqkèní vl lúnlv́m dvpvt nvng gvrayó mungsøl kaq dvtv̄nlv́m mv̀ng Shvrabin pè nø die wa nø shá lúnshìe. Yadø di we lòng nø vlev́m mì we 35 nøng dvgvp Shvrabin koqkv́m pè John Paul II di we mèpvng yakvt Shvrabin pè di we tvrà shá lúnshì we íe. November 20 tini taq nø Thai mungdàn yv́ng vl we bukdaq rì nvng vhǿm we tvrà v̄le. We rvtø̀ bukdaq shvngshú vgō wáshì rì nvng vhǿm we rvtø̀ Thai mungdàn kèní shvngø̀mré mvloq we ínìgø kv́mshì we Kristan rì mungsøl taqkèní vbiyá nøng dv́ngte vl ló nò rvt nø shvgō nò svng gø shá lúnshìe. Shvngshú pè Ariya Vong Sakatana í gø Thai mungdàn koqkv́m rì gø vlev́m mì rvtø̀ taq 1897 nøng dvgvp gø tiqkvt, 1934 nøng taq gø tiqkvt, 1960 nøng dvgvp gø Shvrabin koqkv́m rì vl we Vatican mungdàn svng di we lòng shvgō nòe. Shvrabin í gø Thai mungdàn yv́ng Katolik shvngø̀mré rì høqò dvgvp kèní mungsøl nvng gvray kaq noq ló nò rvt gø oqà wa nø shø̀ nò. Mungsøl taqkèní kv́mshì rì vbiyá jv́n nøng dv́ngte Thai mungdàn yv́ng yadø mungsøl taqkèní cúnshì ló nò lòng nø tiqgǿ nvng tiqgǿ vrv́m vrá nø vpø̄ we rvt gø íe wa nø Shvrabin koqkv́m pè Francis í gø shvgō nòe. Shvrabin koqkv́m pè Francis nø Thai mungdàn vsúyaq rì vgō wáshì rì shvngbe nvng gø vhǿm we lòng svng gø shá lúnshìe. Mèpvng Shvrabin koqkv́m pè Francis nø November 23 ni dvgvp nø Japan mungdàn svng gø vkvt ra tiqkvt ra dilv́m í we svng gø shá lúnshìe. Shvngbe kaq wa.